Hello ripengrang, sakantikon misaksua, simple til formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde na·simangna ian 12 5 months 2025 mo. Da·ode anga na·simangna first aro second uniko isape ming on·atjawaha, na·simangna salgnide na·simangna first second-niko isape on·atjokmo. Da·ode na·simangna anga isape mesokataha, na·simangba isape ra·na gita man·aigen. Da·ode anga iuni first aro second uniko isape na·simangna on·ataigen, na·simangna an·tangni isape man·giminko na·simangna on·atgenmo. Ripengrang, ian na·simangna da·alode anga na·simangna house aro ending-rangkode ra·benga, na·simang kal·e nina gita man·genmo. Da·ode na·simangna Sonibar salode first-o double 7 kal·amo. Double 7 kal·a, second-ode 08 kal·jok. First-ode na·simangna 100% PR number success ong·a. PR number anga na·simangna double 7 on·amo. Double 7 on·a gnang. Je mandean ra·a, uamangde man·engen. Aro na·simangna PR number on·a aro na·simangna plus house aro ending-rangkoba on·amo. Da·ode na·simangna house aro ending-rangko maikeo anga kal·a, na·simangna anga mesokatgen. House-o anga na·simangna 2-ko on·a, 7-ko on·amo. Aro ending-de na·simangna 8 ming 3-ko on·achim. Ian na·simangna 7 house-de namen success ong·a, aro double 7-koba anga na·simangna on·a gnangmo. Ian Sonibarni video-ko na·simang nipile niaibo. Da·ode na·simangna anga da·alna isape ra·bagiminko na·simangna on·atgen. Na·simang kusi ong·ode kal·na gita man·genmo. De gitalgipa manderang, angni video-ko namnikenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donbomo. Ian batanggimin antioba baitaba salrangde na·simangna success ong·a. Je mandean na·simangni video-ko nia uamangde ma·sigenmo. Da·ode da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna skanggipa ra·benga. Da·alni house-de anga isape na·simangna 6-ko man·a. House-de 6-ni value-de 1 dakemo. Anga 1-ko on·chenggen. Ian 1-ni value-de 6. Important-de 6 ong·enga, na·simangna ian 6-ko man·amo. Dakemang ending-de anga 2-ko man·a. 2-ko man·a. 2-ni value-ara 7 dake kal·na gita man·genmo. Da·ode na·simang je mandean da·alni bako house ra·na sikenga, je mandean na·simang house-ko ra·gen kal·na gita man·aigenmo. Skanggipa na·simang da·alni house-ko ra·nade important-de 6 ong·a. 6-ni value-de 1 mo, anga 1-ko na·simangna value-ko on·chenga. Da·ode ian ending-de na·simangna 2-ko man·a, 2-ni value-de 7, na·simang daken kal·na gita man·gen. Da·ode ianiko house ending-oniko mingchigni guti ong·katgen, na·simang ianiko tarie kal·bo. Skanggipa na·simang 16 61 dake kal·bo. 27 72, 62 26, 17 71 dakemo. Aro 12 21, 67 76 dake kal·na gita man·genmo. Da·o anga na·simangna chingo mikka jimani gimin na·simangna seng·gnang tariatna man·jajok, maina anga pringosa na·simangna video-ko tariengamo. Je ong·bo, da·o ra·na na·simang somoi bang·a, uni gimin anga na·simangna tariatenga. Sonibar salode na·simangna anga PR number-o double 7-ko on·a donga. Na·simang Sonibar salni video-ko nipilbo. Da·ode da·alni isapko anga na·simangna house aro ending-rangko on·atamo. Da·alni PR number-ko skanggipa anga na·simangna on·ataigen. Da·alni PR number-kode anga na·simangna bang·bata on·agana. Angni on·gipakode na·simang all PR ra·na gita nangjawa. Anga PR number-kode na·simangna mingbongo on·rongaengani ming. Da·alba anga na·simangna mingbongo ra·bara, na·simang kusi ong·ode ra·na gita man·aigen. Da·alni PR number ian na·simangna double 9-ko ra·baenga. Double 9, double 8, double 4, double 3, double 2. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang, unikode na·simana ia double 9-ko on·atenga. Hisapni gita mo, ia double 2-ko on·atenga, iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Je mandean na·simang all PR ra·na skiachim, all PR ra·na gita nangjawa, ian anga na·simana mingbonga select ka·e ra·baha. Je mandean ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigen mo. Da·ode, da·alni house aro ending-oniko na·simangna tarie kal·naba skanggipa on·ataha. Aro gnigipao na·simangna pair number-ko all pair ra·na gita nangjawani gimin na·simangna on·ataha mo. Da·ode na·simangna direct number-ko anga na·simangna on·skagen. Direct number-ode anga na·simangna mingsa house-nikon ra·bara. Je mandean ra·na skode na·simang man·aigen. 89, 81, 84, 83, aro 82. Iako na·simang ra·e nina gita man·gen mo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 89-ko on·atenga. Aro ia 82-ko ra·e nibo mo, ia minggniko na·simangna makatenga. Je mandean ra·na kusi ong·a ra·na gita man·aigen. Ian direct number-ode na·simangna pair number, hit number-ode pair number-ko na·simangna ra·napa skaja. Anga pair number-kode na·simangna mingbonga select ka·e ra·bani gimin. Ian direct number, hit number-ode na·simangna pair number-kode ra·napa skajajok. Da·ode na·simang ra·na kusi ong·ode, ra·aibojok, na·simangni isapba target meliode ra·na gita man·aigen mo. Da·ode, da·alni hit number-ko anga bon·kame on·atenga, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e niaibo. Da·alni hit number-de 3 house-niko on·atenga. 39, 31, 34, 38, 32. Iako ra·na gita man·gen mo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita ia 39-ko on·atenga. Aro ia 38-ko on·atenga, ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni hit number-rangde iarangan, da·o anga na·simangna jumangko aganatgen mo. Jumangchi mijata mo angni jumang nikgipade na·simang pi·e ra·e nina skode man·gen mo. Da·ode mande gopramora mandeara bang·a gopako nikpara mo. Mande bang·a gopramko nikgipara. Da·ode mande gopramora mai dakana. Ia mande gopramora bakosko nagal, ia coffin-ko nagal nagalemang gopengana mo. Da·ode ia chisoloba sea gnang, ia chisolora amika Sangma, amika Marak inggipako seako nikpara mo. Da·ode uno uano 1-ba donga, 0-ba donga, aro D-ba donga mo, indake seako nikpara, na·simang iakon ra·e nibo. Kusi ong·ode na·simang ra·e nina gita man·gen mo, ia mande bang·e gopramko nikgipade, haida bang·ade 8 ong·ainaba donga. Indiba mande siakode nikjani gimin, ua mande gopgipa coffin rarako nikani gimin. 4 ong·ainaba donga mo, 4-ba ong·gen, 0-ba ong·gen. Mande coffin-de basakobade 0-ba re·aia. Na·simang ra·na skode ian da·alni maibade haida 10-ba chance dongane. 10, single 1. Na·simang iako ra·na gita man·gen. Iakoba chance donge nika mo. Aro na·simangna ra·na kusi ong·ode, ra·na gita man·gen. Ia minggniko aro ian mande siaoni chisol maibako nikode, na·simangna 41, 14 ia kal·ronga. Ia mingbriko na·simang kal·e nina gitaba man·aigen mo. Angni isapni gita anga jumangkoba pangnan nikaniko pi·ronga, uni gimin na·simang ra·e nina gita man·gen. Chisolde na·simangna 4 rongaia. Aro chisolba 4, mande coffin-ba 4 ong·ode, na·simangna double 4-ba kal·ani chance donga mo, na·simang kal·na gita man·gen. Da·ode, anga na·simangna jumangkode pi·e aganrongatenga mo, je mandean ra·a, na·simang ra·aibo. Aro na·simangna first aro second uniko anga salgnide isape mesokataha, salgnian kal·aba kal·a, haida da·alrang kal·gen kal·jama, anga uniko isape na·simangna on·ata. Da·alni isapniko ian first, second-niko isapode anga 6 man·a. 6-ni value-de 1 mo, house-de 6 ming 1 ong·a. Aro ending-de na·simangna 2 ming 7 ong·a mo. Iako na·simangna mele kal·china gita anga on·ataha. Je mandean ra·na sika, na·simang ra·aibojok. Da·alni jumangko aro isapko anga na·simangna pangnan aganatrongenga aro on·atrongenga, na·simang je mandean pi·e ra·na sika, ra·aibojok mo, basakobade jumangba kakket ong·a, basakobade ong·ja mo. De, da·alni video-de iarangsan, nisogipa sakantikon mittela.